Kâo khan pai dua ñu ơi Plum. Čăk đư̆ kơ ñu. Čăk kơ nao mơi, plơi pă, kring pă, mŭk, ƀŭk. Čăk mŭk ba, mŭk pioh, tơlơi khan tha đưm. Ta nuk ta neh mơ̆ ta. Tơlơi khan anŭn, lu jak điện thoại, lu mơ̆ mơi. Thâo lăng tăk tơlơi khan anai, kâo khan tơlơi tha đưm. Dŏng pai čăk ơi Plum, čăk đư̆. Ơi Plum, ơi Plum. Đó là tai bự anai. Nó, nó. Anai mă brơi ih anai, kiăng mă brơi kâo. Brơi ih anai lah. Kâo kơ yua hlang anai dah. Anŭn hơ̆. Anai tŏ gak kâo, tŏ anai kâo. Tŏ gak anai kơ anŭn, kơ dŏ kâo ơi Plum anŭn yơh. Nao anŭn, nao pơ đang hlang prŏng. Pơkriăp pơyuă. Pai yua ih pha, yua ih pha. Yua kraih. Yua kraih pơm yơh. Yua anŭn đuaĭ yơh. Čăk yua, ơi Plum kâo kơ hiăr jăk ngăn dăm na kâo na, kơ dăm yua kâo mơ̆n dua hlung mơ̆n. Samơ̆ rah, mơ̆n jăk ngăn na. Kâo thâo gui ôh lăng na. Ƀơi hông dăm ven bar lăng kâo ta krăp hrăm kâo gih ba. Lah ta tŏ đĕ lăng. Ta hrăm kâo tŏm hlang pai, tŏm hlang pô. Ven ta hrăm, kơ pô thâo bat na, kâo dua na, kâo nao đi quen ngă. Nao lăng ven na. Čăk yua, yua ven anŭn gui yơh, gui. Anai lah. Anai pai plŏng đi anŭn. Nao lăng ơi Plum gui. Bat ih brơi, ih brơi, ih brơi. Kiăng kơ rŏh kơ đang hlang prŏng mơ̆n tŏng. Wah, ơi Plum, ih mơ̆ hơ̆t. Mơ̆ mơ̆n. Mơ̆ hơ̆t kâo djŭp laih, rơ̆ng kâo. Dŏng anai ruă, dŏ kâo, dŏ hlŭk anai, djŭp hơ̆t tŏng kâo. Bah, lĕ. Anai ruă hĭ, huĭ kra hĭ, tu tăng hĭ. Hao hă djŭp hơ̆t hă. Mă lĕ kơ hơ̆t. Mă lĕ kơ hơ̆t anŭn, gĕt kâo kơ tŭp djŭp lĕ. Mă apui mơ̆ kơ sa djŭp hă. Mă lĕ kơ apui. Tĕk, tĕk, tĕk ta hĕp kơ anai yơh. Ta khŏm, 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 khŏm. Čoi, anai hĭ jăk yơh. Hĭp kơ phung, phung, phung. Dar, apui khăn, tăt. Dŭ lăng, ơi Plum gui năm kơ tăt, đuaĭ mơ̆n. Nao lăng, tŏng săp. Tăm pô mơ̆ng glai. Anŭn apui ƀơ̆ng đơ, gih čăn anŭn, anŭn pai pơdŏ lăm pôm. Đuaĭ đang hlang, đuaĭ đang hlang, đuaĭ đang hlang ñu čăn anŭn. Đuaĭ đang hlang, jĕ rah apui ƀơ̆ng. Anŭn đơ, gih čăn anŭn, anŭn, đơ glai, đơ klô, anŭn prah, prah ñu pô, kŏp čăn đĕ anŭn. Yang yơh, anŭn, tŭ hơnai. Ƀơi kiăng mơ̆ng anai, brông, apui pai ƀơ̆ng, anŭn tih, anŭn tăm mơ̆, anŭn yah mơ̆. Yơh, pai ƀơi gih yơh, mơ̆ng gih anŭn, dŏ ƀŏk. Anŭn, dŏng ruă anŭn, anŭn, kiăng djŭp hơ̆t. Anŭn ñu kơ čoh kơ ơi ta, djŭp hơ̆t. Anŭn, ƀơi anai pai, anŭn pai ƀơi, pai tĕč. Ƀơ̆ng pai anai, pai prŏng ƀơ̆ng, ƀơ̆ng pai anai, pai prŏng ƀơ̆ng tơ. Anai, ƀơ̆ng pai, pai anai. Brŏk anai, đŭt đan. Khram. Brŏk, brŏk, brŏk anai. Pai đăp anai ta, ñu pai prŏng anai ta, pai đăp anŭn mơ̆n. Kơ mă. Anai, jak kơ ƀing hlang, ngă hlang anai, anai ăt thâo gui anai duăm, prŏng gĕt. Prŏng anai duah djŭp hơ̆t. Lĕ, čoh apui thăn anŭn ñu čoh kơ ơi ta. Lĕ djŭp hơ̆t. Čoh apui ƀơ̆ng đơ gih čăn hăng anŭn. Ha, lĕ, gih lĕ. Kâo anai pai prŏng dŏ tŏng nuai đah, gih anai anŭn. Pô anŭn pai hlang. Hăng pai ƀơ̆ng anŭn, mă pai, pai ƀơ̆ng anŭn. Pai hlang, čang anŭn, čang anai. Kâo anai pai prŏng dŏ tŏng nuai. Anai lĕ kâo pai kâo. Ƀơ̆ng anŭn anai. Anai dŏ gĕt tŏng mơ̆. Ai, hai, hai, dơ wai, abu yak wai yơ. Bơ? Nă, tơ čô kâo kâo, sui kâo mơnuih yan. Nă, tơ čô kâo kâo. Kâo kơ čô čă, yang kơ ña yak nă čô. Kâo ñam, ña lĕ biă ăn čô yơ, biă lui yơ. Kâo nă ñam. Nă, nă. Wa, biă tai, ibat tai mơnăm. Čô, ya, brơi mơ̆n, kơ nă. Ih, ră kian, tơ mơ̆n, ha, giĕt bưh. Tơm đuaĭ, năm kŏ mơnă, kơ kruai đơ, ha, kruai đơ, kơ čăp ni, năm čŏk, ƀô̆ ih, năm, ih, ră kian, năm, ôp, ih, năm, đŭk, đŭk, năm, đŭk, pai, năm, kơ đôr, pai, pai, năm, ih, ră kian, pung, năm, đe, năm, ih, bu, ya, ñu. Ñă đang pai nă, wa nă, pai nă, wa nă, pai nă, pai tong ƀong tui, pai, pai tong ƀong tơl. Ih, ha, ih bu ya ñu. Pai tong brŏk, brŏk tong pai, pai tong brŏk, pai. Tơpă pai đăp tong mơ̆n. Răm. Pai tong ƀlĕng anŭn. Đŏk gĕt, ƀă tơhăng tơlơi yang, yang brŏk mơ̆n anai. Tơ mă. Ih, wa kian anai, ih bu ya ñu, jang kâo jang čô, ih. Sui mi anŭn, ya kơ čô anŭn mi čŏk, ƀô̆ ih, wa kian. Tơ lĕ gih anai. Tơ anai, kar nong, dŏ dong dai dah. Ih, nă, pơ pai hlang anai, pơ pai hlang anai, pai hlang anai, pai ƀar, pai hlang, pai kiăng, pai kiăng anai. Ih, pai ƀô̆, pai ƀar. Păng hơdrŏk ƀĕ anai. Mă ƀơi anai dŏ ƀĕ tui wai. Hơ anai ƀơi, hơ anai ƀĭ. Tui wai, tui yă, tui yă, tui yă, ôh, ih, thu pal, pal, pal anai, ka thu. Hơ kơ wai hă? Pal anai dah, anai tui yă yơ. Weh, tui kơ tui tui anai. Mă kơ yă yă, anai tui tui, kơ yă ƀĕ tui yă. Yă ƀĕ ƀĕ yă. Kơ yă ñu hă, ƀĕ hă ƀĕ anai ta, kơ yă kơ. Nă, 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 nă. Ya, ta nưng dưng. Čô, ha, tui wa. Ya, brơi mơ̆n. Ya, dŏp, tơng nai. Tuak, mă tăm. Tuai, tăm ruă. Rai, tăm nơm, mă mơ̆ng kai dar pô, mơ̆ng tĭng pai, nơm nơm, mơ̆ng dong pra dar, mă tu pai tăm. Ruă tăm dum pô pha, mă, kan ruă ñu. Biă kơ djai, biă kơ djai. Anai kleh, hă čô ñu khŏm, khŏm khŏp tui kơ ñu tơ mơ̆n. Kơ lĕ kơ tlam anŭn ƀơi, kơ ƀŭk, brŏk kơ. Tlam hơi, tơl lĕ tui yă ñu, ñă đang, pai. Kơ pai anai, mơ̆ ven, biă ra, pai năp, pai prong ƀong tui pô, pai tet, pai prong ƀong tơl. Ñă đang. Gĕt. Prong gĕt ƀlĕng anai. Tha dơ̆ dan.